Aaniin, Anishinaabemowin 11. David, shkozin. Ngashi, geyaabi nda-ekoz. Maawiin 9 dibaganek. Niin na aabdek ni-shkoz? Enh, gizhebaawan. Dash gaawiin ndoo-nokiisii nongwa. Enh, ngikendaan. Gego nbaake gbe-giizhigak. Nahaaw, nahaaw, nga-bazigwii. O-gziingwe'on. Nahaaw, ngashi. Gii-gziingwe'o na? Enh, niin go ndoo-mino-zhiyaa. Gdoo-bakade na? Enh, niin bakade. Niin ngii-mnazaanan galin waawanoon. Miigwech, minomaagwad. Wegnesh giin waa-nankiiyin nongwa? Gnabaj nga-biintoon ndoo-aanchkinigan. Nishin. Giin gdoo-aanchkinigan niiskaande. Enh, ngikendaan. Niin nga-biintoon. Ge go gdaa-gziibiiginige. Enh, niin nga-zhichige. Baamaa owi giin gdaa-nepshin. Gnabaj baamaa niin nga-ganawaabndaan mazinaateschigan. Mii.